Lhou shi mota a thie dieu chü. Nhie nunu u rhu sünuo, puo do kezha puo kekuo se, teiki dzü, dzü kezha kuo sa, sünu kelhou pede kejüko, chüshü hu di themia nuo pelhou. Puo rhi u mu puo kekuo se di, pelhou kesü pede kejüko, thekerhei rhuo pepfhe pevie se, kekhalie nu theza khapuo tsü, lotso sü di themia sü kezha, kekra keti kemerie pelhou. Puo yie zatho puo die chü kekrei, seyie puo bu teilha puo nu lhou, tuolie nu di puo rie rhie kekrei. Kewa ki ze Nagamia seyie, hayo bu rei chazou hau we, balie nu u zatho kesü, u mhaphruo ha rhie pekrei zo pie. Puo teirüvi, puo dzü rümecie, puo kijüthou keziviko rei, nu kemvü dze pu kekralie lho. We thie khe nu kelhoumiako ha, u kijü ngu nu meya ro, Naga hu di u rüna kekrei, chazou bu tse we kebako ha, phe kijü mu nha terha ha se, dieu chü zo huo nu chü pere, pehü kesuo seyie pu kekrei. U medasuo mha pevie pekra, zoa idi kepfü phro ro, mia hulie kra mia krenyo chü, zoa tuo mu rosuo hu hieliu, u rhunuo u zatho kesü, se hu ruo chü, puo the pesuo ro, lhou shi mota a thie dieu chü.